Zòt asou KWVN TV, et comme d'habitude, nou ni dé envité enkwayab. Annou alé. Bèl bonjou, jòdi lendi 27 oktòb 2025, é mwen byen kontan viré wè zòt jòdi-a. Mi pwogram jòdi-a, jòdi-a nou ké risivrè donk kat envité, toujou dan larèl de fè péyi nou avansé é anboni kò'y. Zòt ké sav sa sa lé di anboni pita dan jounal-la. Alò, nou ni lonè risivrè Patrick Baucelin, réalizatè Matinik ki ja fè anlo dokimantè asou tradisyon nou. Nou ké risivrè Alain Niniz, an èspésyalis lanmè ki ni plizyè kaskèt, é zòt ké wè ke i vini palé ba nou de Kay Lanmè, sé an bèl inisyativ Cluster Maritime Martinique. Nou ké ni an bokantaj ki pòtalan osi ba nou, pas pou an fwa, sé lé papa ki anba limyè-a, épi an bèl évènman, Papa Ich, alantou yòl-la. É nou ké risivrè donk Franck Anretar pou an opérasyon asou dyabèt ke li menm ka mennen, alò ke Franck lòt bò, é ka viré isi-a èksprè pou mennen pwojé-tala. Bien sûr, nou ké ritrouvé donk twa nouvo bèl mo matinitjé épi Ana, anboni, anbonisman é bondansé. Mwen byen enmen bondansé, zòt ké konprann poutji pita. É nou ké tann yonndé pawòl lari nou fè jòdi-a. Alò, manmay, enstalé kò zòt byen, épi annou alé. Èské ou ka pansé ke wòl lé papa rèspèkté an Matinik? Wòl lé papa sé an sakré challenge, paske dan tout édikasyon nou ni, lé granmanman toujou di ke sé fanm ki poto mitan, paske sé madanm ki té ka édiké ti manmay. Mé aprézan, épi lavi modèn-tala nou andidan la, papa ka okipé di ich yo, délè menm ki myé ki sé manman-an. Donk, rèspèkté, mwen pa sav, mé sa bagay-la pran an konsidérasyon. Alò, nou ké koumansé épi an bèl inisyativ ke nou ka trouvé vréman pozitif é pòtalan, ka pèmèt papa é ich yo ni an aktivité alantou yòl. Bèl bonjou, alò, jòdi-a, nou ka risivrè dé moun pòtalan anba péyi-a. Alò, mwen ni akoté mwen, misyé Olivier. Sa ou fè? Bèl bonjou. Bèl bonjou, Zakil. Wi, toujou, sé akabat. Ben, pa ni pwoblèm. Mwen ni Henri Émile, sa dépan vwa, pétèt ka rikonnèt. Byen bonjou. Byen bonjou. Épi Kendrick, alò. Bonjou, bonjou, bèl bonjou tout moun. Ok. Alò, jòdi-a, nou ka envité zòt paske zòt ni an évènman ka préparé bientôt, mé avan sa, nou ké mandé zòt prézanté kò zòt, donk ki moun zòt yé ègzaktèman. Alò, Kendrick, nou ka koumansé épi'w. Alò, ben, mwen sé an jenn papa di dé ich, épi mwen sé an édikatè spésyalizé de fòmasyon. Dakò. Donk, ou ka travay koté? Wi, mwen ka travay adan an krèch. Donk, mwen dirèktè adan an krèch. Mé mwen ka fè pati di an asosyasyon di non di Papa Pa Jénitè. Ok. Donk, sé an asosyasyon ka lité pou la voix des pères. Ok, wè, ke nou konnèt. Épi misyé Olivier. Wi. Donk, Henri Émile. Wi, bèl bonjou ankò. Bonjou tout moun ki ka kouté nou. Donk, Henri Émile Largel. Donk, mwen sé an papa ich osi. Mwen ni dé ti manmay. É donk, mwen sé an analis enfòmatisyen. É mwen sé osi an pratikan de voile traditionnelle, kwa. Donk, sé a tit-tala ke mwen la jòdi-a, épi sé manmay-la, kwa. Ok, ben, bèl bagay. Épi bòs-la? Non, non, pa ni bòs la pyès, non. Ben, Olivier, papa ich osi, un petit géant de 8 ans, président de l'association Papa Pa Jénitè, assistant d'éducation, animateur audiovisuel. Zòt ka wè mwen sou lé rézo, o non de Nèg Aktif. Mwen ka éséyé palé pou éséyé di sa mwen ka pansé, mé éséyé édé pèp-la, ansuit. Mé sinon, nou la, trankilman. Wè. Mwen kontan èt la épi zòt. Ok, ben, sé an bèl bagay, sé an bèl lyannaj ke zòt ka fè la, donk, pou lé papa. Donk, èspliké nou, alò, kouman zòt fè jwenn idé-tala, épi poukisa zòt ka fè'y, o jis? Alò, kouman sa fèt? Ben, an fèt, an diskitan épi Henri Émile, té ka di mwen ke lé sanmdi oubyen lé dimanch, té ka mennen ich li fè yòl de tanzantan. É mwen té di, a lokazyon, envité mwen. Épi an jou, mwen la, mwen ka réfléchi, mwen té ka di kòman, ben, tiens, pourquoi pas proposer justement o papa ich fè an ti kout yòl épi lé ich yo, puisque tou lé jou nou ka atann ke sé lé manman ka mennen lé ich-la fè aktivité, épi lé papa, yo la stasyon, yo ka gadé foutbòl, machin, épi bon, sirtou lè nou ka milité pou pòté la voix des pères, sa pa évidan fè yo vini, donk mwen réfléchi a idé-tala pou jistèman pwopozé yo an aktivité pou pèmèt yo fè pasé an ti moman épi lé ich yo. Wè. Donk, sé té pa rapò a mank, si ou lé, wè. Ègzaktèman. Ou ka pansé ke lé papa pa asé réprézanté, oben pa fòséman, anfen, pou sa ou rèsanti, yo pa asé prézan dan l'activité, enfin, dans la vie dé tjanmay-la, bien souvent, lé papa-a, kwa. En tout cas, sé sa sosiété-a ka fè nou konprann. Ka fè nou konprann. Ok, ouais. Et donc, c'est pour ça que vous avez fait appel à monsieur Henri Emile. C'est ça, en fait, maître Tariolais. C'est ça. Oui, oui, c'est la voile. La voile, oui, la voile. Oui, la voile. Wi, sé vré ke, kon Kendrick di, tjanmay nou konnet ansanm, donk sé vré ke nou ka wè régilièman. Wè. É donk, mwen ka pansé ke sé spontanéman ke lidé-tala vini. Wè. Di, wè, an ki manniè sipò vwal tradisionel la, sengilièman sipò yol la, sipò bébé yol la, pé èt an mwayen pèmet papa épi ich navigé ansanm, kwa. D'accord. D'autant plus que nou toujou tann ke aktivité-a, sé an aktivité ki ka divizé lé fanmi, kwa. Paske délè, lè ou ka fè yol, sé an aktivité ki chronophage. Lè ou ka fè konpétision, ou ka pati kay ou dépi 6 è di maten kaziman, ou ka viré a 6 è di swè. Donk sé vré ke si tjanmay-la poko ni laj fè konpétision épi'w, donk fòséman sa ka kréyé an sèten dézékilib. É donk lè Kendrick pwopozé mwen sa, mwen di, a wè, sa sé an sipè lidé, di pèmet a an moman di lavi-a ke dé papa pé pratiké aktivité-a ansanm, kwa. Ok. É sa, mwen ka trouvé ke sé an lidé ki sipè entérésan, kwa. Ah, tout à fait. Donc, et vous, président, donc, du coup, sa sé an lidé conjointe épi Kendrick, oubien sé an tout otonomi ou kité'y fè, sa té zafè'y, ou... An tout otonomi, an fet, adan Papa pa Jenitè, sé mwen ni konfians an ékip mwen, an fet. D'accord. Mwen toujou di yo sa, pa ni zafè. Président sur le papier, mé an fet, tout prézidans, sé nou tout, an fet. A pati di moman nou ka travay ba pep-la, ba lé papa, ba tout sa, ba lé tjanmay-la, é menm ba lé manman, an fet. Paske fok, nou ka travay osi pou fè yo konprann ke nou la. Nou ka travay pou fè yo konprann ke nou ni dé bagay pou di. Nou ka travay pou fè yo konprann ke fok aprann kouté nou osi. Nou ka travay pou fè yo konprann ke nou ni an langaj ki pa fòséman sa yo ka atann ekzaktèman. Donk nou ka travay anlè tou sa. Donk nou ka bat lé 34 komin de la Martinique pou éséyé fè larel-la vansé, menm si sa difisil, en, lé papa pa déplasé fasilman pou X rézon. Donk, kon yo pa vini, ben, nou, nou ka vini, sé nou ka alé o kontak, épi bon, an fwa nou rivé o kontak, Kendrick pé di'w, en, ben, lé mésié ka palé, yo suiv. Yo konekté, épi yo rivé. Pou mwen, mwen ka di yo mèsi, paske sa pati di an échanj. Donk sé sa la baz de Papa pa Jenitè. Donk, non, an tout otonomi, mwen ni konfians an lé boug mwen. Ok, wè. Donk, sa ka pasé ki manniè épi ki jou, alò, dikou ? Alò, sé lè 8 novanm, donk sa ka présédé la Journée internationale des hommes. Wè. Kouman sa ka pasé ? Donk, ni dé posibilité. Donk, swa zot ka alé anlè Bizouk, zot ka rézèvé anlè Bizouk, ou swa zot ka vini wè mwen, épi mwen ka pèmet zot rézèvé dirèkteman, épi, enfin, par moyen de virement. Et ce qu'il faut savoir, c'est que c'est 7 € pour les enfants et 20 € pour l'adulte accompagnateur. Donc, principalement, les papas, ça peut être un grand-papa, un tonton. Apré, lé manman ki ké di, wi, mé poutji nou pé pa vini, zot pé vini, zot ké rété an sab-la, si zot lé, zot ké akonpagné papa ich épi ich-la fè aktivité-a, épi pa ni pies pwoblem. De toute façon, sé an aktivité jisteman pou pèmet manman-an pran an ti poz. Épi pou wè ke papa pa la selman pou fè figiran. Wè. I pé osi fè an aktivité épi ich-li an tout konfians é san pwoblem. Ok, wè. Donk, zot ké ni a dispozision konbien yol apéprè, si zot ké ni lé mo ? Alò, Trinité, nou ka navigé épi dé yol an lanné-a. Donk, an yol pou tour-la, sé an yol yo ka mété vréman de koté, pou li pa abimé. Épi an yol nou ka kriyé an yol di chanpiona. Dakò. Donk, a priori, sa ka dépann di konbien manmay nou ka ni. Paske pou lenstan, nou poko gadé sé rètou-la. Donk, an fonksion sé rètou-la, nou ka di ki sipò nou ka mété an plas. Eske nou ka mété an plas an gran yol, ou dé, évantièlman, ou évantièlman, pétet, yonn oubien dé bébé yol. Sa ka dépann di kantité manmay ki kay lé patisipé épi nou a jounen-tala. Ok, donk, dikou, zot ka pasé mésaj-la avek ki sipò ? Alò, tout sipò, radio, internet, tout sipò, wè, tout sipò. Prensipalman Instagram épi WhatsApp. Par la grande surprise, nou wè ke sa ka difizé trè, trè, trè vit, piske zot rivé jwenn nou. Wè. Mwen pa menm sav kouman zot fè, piske, bon, mwen pa ni kontak zot, donk sé ke sa ka alé, vwala, sé sa, sa ka alé vit. Délè menm, lè mwen, kouman di, mwen ka voyé mésaj-la ba an solda ta mwen, i ka di, wi, mé jisteman, madanm mwen ja palé mwen di sa, donk sé ke sa ka alé vit. Mé apré, sé vré ke lé boug ka pran plis tan pou rézèvé, donk, ba yo tan kanmenm pou yo réfléchi, pou yo òganizé kò yo. Épi vwala. Mé yo pé vini a la dèniè minit, sétadi ke... Wi. Rézèvé, vwala. Sétadi ke yo pé rivé spontanéman, épi... Non, non, non. Vwala, sé sa, dan la limit dé plas disponib, piske ni kanmenm an ti òganizasion avan, piske nou pou di la yol trinitèn konbien moun yo ka akéyi pou yo mété le matériel à disposition. Dakò, OK. Enfin, c'est important quand même. Il s'agit de recevoir ces gens dans des conditions intéressantes. Nou pa la pou fè lajan. OK, OK. Sé sa. Pri-a ki anonsé, sé an pri rézonab. Non sèlman rézonab, mé sé, prézidan nou, tout labitid ka di nou ke ayen pa gratui, tout bagay ni an kou. Wè. Donk, sé pou sa ke i pwopozé pri-tala. Sé an pri ki ka pèmet évantièlman plis moun vini, vini wè. Exactement, mé sirtou fè asosiasion viv. Pa menm di rantré dan sé fré, sé senpleman paske lè ou ka mété an plas an òganizasion, prèmié dé choz, sé la sékirité. Fo ni an bato sékirité ki la, donk sé an prestasion, ke ni dlo ki la, ki mété an plas, é ki ka founi sé jilé-a, donk sa ni an kou, kwa. Donk, sé pri-tala, sé sèlman pou sa. Sé sa, non. Donk, sé pa pou di ke nou ka fè lajan anlè jounen-tala, kwa. Non, non, kon Henri ka di, nou pa la pou fè lajan, sé vréman an moman de partaj pou pèmet o papa de rann kont ke, koman nou ka di sa, ke yo prézan, kwa, ke yo prézan. Sé an konèksion, sé an konèksion, sa ka fè tout moun di bien. Épi la, kon man di, lanmou pou lafanmi, lafanmi pou lanmou. Donk, sé an aktivité ki sélé lé lien, tu vois. Épi lé ti manmay-la, tout moun ké ripati épi bon souvnir. Voilà. Sé sa lésansiel. Menm lé manman ki pétet sur le sable, kon di. Mé yo pé mémorizé enstan, yo pé fè foto, yo pé menm pwofité di plaj-la. Non, tout moun, tout moun adan, an fet, an réalité. É sé vré ke sé enpòtan di sa, kwa, pa ni eksklizion, pa paske sé an jounen pou lé papa épi ich yo. Sé sa. Nou ka di ke sé manman de koté, non, sé pa sa. Dakò. Paske nou trapé sa, en. Nou trapé dé fanm ki vini di mwen : « Ah ouais, moi je fais les deux, je fais les deux, je suis papa aussi. » Je dis non, non, ou pa papa. Sé an manman ka fè travay li o maksimòm, mé ou pa papa. Eben, manman-tala pé envité, si ni an frè, si ni papa prézan. Ni parenn, ni kouzen, tout bagay. Ka di parenn, ka di papa ich li, anfen, granpapa ich li vini akonpagné, pa ni pies pwoblem. Wi, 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 non, non. Mé sé bòn anbians, pèsonn pa faché. Donk, alò, rapélé nou lé dat-la, s'il te plaît. Le 8 novembre, c'est un samedi. Samedi, ouais. Et du coup, c'est à la plage de l'Autre Bord qui est juste derrière l'école de pêche à Trinité. OK. L'école d'apprentissage maritime, s'il vous plaît. Excuse-moi. Enpòtan. Voilà, ou té ni an bagay pou di, pétet, avan nou fini ? Eben, mwen oubien Eric ? Wi, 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 wi. Eben, rasiré sé manmay-la pou di yo ke sé la Yole Trinitéenne abitié fè dé entèvansion kon sa, donk pa de difikilté. Donk, an gran yol, sé an bagay ki stab. Donk, fòséman, nou pa ka mété an 80 met karé fè konpétision. Nou ka mété an bagay adapté pou pèmet papa épi sé ich yo a navigé an tout sérénité. OK. Ben, nou ka rimèsié'w. Mèsi. Mèsi, mésié. Merci à vous. Sé nou, sé nou. Merci à vous. Au revoir. Mèsi. Mèsi. Yélélé ! Mo jòdi-a sé anbonni. Ki vé di ki lè ou bouzwen rann an bagay méyè, ou ka anbonni'y. Kontel, lè ou ka kabéché anlè manniè ou yé, ou lé ranjé kò'w, ou pé di ke man anbonni kò mwen. Man ka anbonni kò mwen. Oubien ou pé di sa pou nenpot ki bagay ke ou lé rann méyè. Donk, sèvi'y, man ka anbonni tel bagay, oubien tel bagay anbonni kò'y. Pou i pé rété an kabech ou. Sèvi'y jiskatan i rété an kabech ou. Apré bel mo-tala, nou ka risivrè donk an Matinitjé zot konnet, misié Patrick Baucelin, an réalizatè film asou tradision Matinik. Entre le 16e et le 19e siècle, 25 000 convois d'environ 300 à 450 captifs africains traversèrent l'Atlantique après 40 à 50 jours de périple vers les Antilles. Pour répondre aux besoins de main-d'œuvre dans ses colonies, l'Europe a déporté plus de 14 millions de captifs de diverses nations africaines, dans le seul but de les exploiter dans des plantations. Il convient de retenir que c'est essentiellement par la violence que l'esclavage survécut pendant les quatre siècles qu'il dura dans les colonies européennes. Les besoins économiques et sécuritaires des esclavagistes les firent utiliser toutes les atrocités possibles pour intimider cette population servile dont ils craignaient les réactions. Mais la patience humaine a des limites. Ok, donk, jòdi-a, donk, nou ni lo plézi, donk, risivrè, donk, an moun ki ka fè an djoubak ki pòtalan, an fet, ba péyi-a, an moun ki vréman ka goumen, é an plis di sa, di diféran konbatan, di diféran gèrié an péyi nou an. É la, sé prèmié fwa nou ka risivrè an gèrié kon sa, an gèrié réalizatè, en, paske nou poko risivrè anlo réalizatè asou Koudmen Wouj Vè Nwè Télé, sé menm prèmié moun-lan, é nou pa koumansé piti, piske nou ka risivrè jòdi-a, donk, misié Patrick Baucelin. Bel bonjou, Patrick. Bel bonjou. Ou bien ? Wi, toujou. Oblijé. Oblijé ? Oblijé. Ben, wi. Ok. Épi donk, zot ka rikonnet donk Lydie, an fet, ki an Koudmen Wouj Vè Nwè osi. É jòdi-a, donk, sé plito an témwen di djoubak i fè épi Patrick. Ben, bonjou tout moun, wi, ben, mèsi pou lenvitasion. Ok, ça marche. Alò, donk, mwen, sa ka fè mwen plézi, épi sé an bel lonnè osi ba nou, di risivrè an moun, paske nou, kouman di, nou ka admiré, donk, lé moun-lan ka djoubak ba péyi-a, mé lé moun-lan osi ki pa ka ladjé, kwa. É si ni an bagay nou pé rikonnet ou, nou pé ba'w, sé vréman sa yo ka kriyé la ténacité. An boug ki pa ka démòdé lè i désidé fè an bagay. Donk, avan menm nou koumansé bokanté asou djoubak-la, mwen sé lé sav, an fet, ki moun ou yé, prézanté kò'w tibwen, paske ni dé moun ki konnet ou, mé dot moun ki pa konnet ou. Wi, avek plézi. Mé di tout fason, mwen sé an Matiniké déja pou yonn. Piske bon, kon mwen ni an ti koulè gri, alò, papa nwè, manman blan, ça donne du gris. Donk, an métis, mé bon, défwa, yo ka pran mwen pou an bétjé, ou yo ka pran mwen pou an blan. Bon, kan mwen a Kiba, yo ka pran mwen pou an Kiben, anfen, kan mwen a Pari, yo ka pran mwen pou an Aljérien, anfen. Bon, sé pou di ke l'habit fait pas le moine. Ouais, tout à fait. Donk, voilà. Mé sinon, mwen né Fodfrans. Donk, ah, sé boug Fòyal. Wè, voilà. Ok. É koté ? 1957. Sa fè an ti moman kanmenm. Wi. Voilà. É donk, ben sinon, mé mwen fè tout létid mwen isi, tout lékol mwen isi, mwen té Desrochers, ti manmay, mwen té Desrochers, apré mwen alé kolej Renan, CES Renan, kolej Renan, apré mwen monté lisé Schœlcher, kon tibwen Matiniké isi, voilà. Dakò. Donk, mé plito, mwen pa ni bak. Plito fanmi ézé, boujwa, kon yo ka di ? Ou plito modes ? Non, mwen té alez, an fet, mwen fis inik, piske la mater pa té ni dot ich. Donk, sé té swa, i té ni an risk pou li, pou santé'y. Donk, mwen tousel, mé bon, an fet, non, mé, sa ka woulé. Dakò. Wi, wi. Ça marche. Mwen ni tout sa ki fo, pater mwen ki té médsen, donk, mwen pa té, mé mwen pa té gaté pou otan. Dakò. Toujou, An bon lédikasion kanmenm. Ah wi, bon, mwen, bon lédikasion, mwen té ni sa, mwen té, kon mwen té, mé mwen pa té di, papa, je veux ça, papa, je veux ça. Fodré ou... Fo, wè, fo mérité. Ah wi. Ok. Voilà. Alò, mwen sé di sa osi, ki parkou, paske ou fini di ke ou pa pran bak-la, mé ki parkou profésionel, adan kisa ou travay ? Mé mwen pa pran bak-la, jisteman, mwen pa pran bak-la, poutji, paske jisteman, kon ou di, mwen té lisé Schœlcher. É lisé Schœlcher, an fet, dépi Renan, i koumansé, nou palé, mwen koumansé pa fotografi. Fotografi, paske a lépok-tala, fodré ou pran an aktivité. Kan mwen té o kolej, donk mwen té chwazi lafoto. Té ni dé bel ti madanm la, mwen di, bon, chanjé lafoto. Mé an fet, a lépok-tala, pa té ni koulè, sé té nwè é blan. D'accord. Et il fallait développer les photos sur du papier. Donc, tu avais les produits chimiques, révélateur, fixateur, tout ça. Donc, tu apprends, tu faisais. Donc, ben, on faisait ça. Et puis, j'ai continué à faire de la photo comme ça, tranquillement. Et puis, lycée Schœlcher, j'ai continué aussi avec les copines et les copains. On allait au parc floral pour le cadre, hein, avec le jardin, tout ça. Surtout à l'époque. Ou pa ka palé matinitjé, hen, isiya sé matinitjé nou ka palé. Matinitjé ? Wi. Wi, wi. Donk, ben, nou té ka alé parc floral pou fè foto, épi mwen té ka rivann sé foto-a. Mé kèlke santim, a lépok, sé té pa trè chè, sé té jis pou achté papié, pou fè dot, sé té plézi nou, kwa. Épi poutji mwen di mwen pa ni le bac, tou senpleman, sé paske té ni dan France-Antilles, pou di, de toute façon, France-Antilles té ni an apel de fotograf de plato pou an lékip franco-vénézuélienne, té ka tounen an film sur an chaîne hôtelière dans la Caraïbe. Épi man pwopozé, man pòté foto mwen, épi yo di, wè, bon, mé bel kadraj, épi yo pran mwen jou di bak. Sé swa man té ka alé épi yo, swa man té ka alé o bak. Man di, man ka alé épi yo. Sa bel, sa. É sé pou sa man pa ni bak. Man ni bak an plastik, hen, man ni dot bak, mé aktièl, alò ki lé, mé man pa ni vré bak-la. Dakò. Donk, é an fet, sé té an bel ekspérians, piske, bon, an fet, Konbien tan ou fè la ? Bon, man pa sonjé, man kwè sé an kenzèn de jou, man kwè. Dakò. Wè. Mé lekspérians, sé kon man té jenn, kwa, plizoumwen 18 an, hen. Lépok bak, sé té apépré sa. Épi, an fet, j'ai découvert la Caraïbe, man alé lil de la Dominik, man dékouvè Gwadloup, Sen-Bartélémi, épi man wè ki manniè osi, ki manniè an film té ka fet. Paske sé té an film pwomosionel. Donk, sé méyè lékol ki ni. Ou adan bagay-la, ou an mitan bagay-la. Donk, ou ka wè ki manniè ou ka fè an limiè, ki manniè ou ka fè an son, poutji sa, poutji pa sa. Épi man di, ben, man ka kontinié sa. Ah ben, sa bel. É donk, espliké nou ki manniè ou cheminé piti a piti. Alò, ben, man réfléchi anlè sa, épi man di, bon, man ké ouvè fotografi, paske man pa té ni lajan, paske fok achté an kaméra, sirtou a lépok, sé té an kaméra sinéma. Sé an bagay ki pa kon aktièlman. Donk, man réfléchi, man kojité anlè sa, épi man lwé an koté, man fè an studio, man té lari Schœlcher. É man enstalé kò mwen fotograf pwofésionel, épi, ben, man té ka travay épi dé, twa ajans sou plas, hen. A lépok, sé té Havas, sé bagay kon sa. Man té ka fè lé katalog, piblisité, endistri. Épi apré, man té ni an ti bren ras-le-bol, paske, bon, a lépok-tala, té ni dé fotograf mawon, sé pa pou di ki pa ni toujou, hen, mé bon, anfen, té ni an chay. É sa pa té ka plè mwen, paske ou ka alé an koté délè, ou ka di, bon, a lépok, sé té an fran. An bagay, ou ka di pétet sé 300 fran, moun-la ka vini, ka di'w 150. É ou pwofésionel, mwen, man té ni lwayé pou péyé, téléfòn, tout sé bagay-la, ni chaj. Matériel mwen, man té pou ranboursé. Donk, man kité, épi man di, man kay fè sinéma. Kon man té ni wè ki manniè sa té ka woulé. Dakò. Épi man lansé kò mwen, man fè an prè la Sodema a lépok. Man té artis, man ka fè tablo, man vann tablo, man té fè an ekspozision, man té an galri, man vann ti bren tablo, épi man achté an kaméra, man pati Pari achté an kaméra, épi man lansé kò mwen. Ah, ou té ka fè lapenti osi ? Wi, wi, man ni an non d'artis, hen, Tassili Paco, mé bon, pa ditan, pétet, bon, pa sav si man sé an chat, si man konnet set vi. Mé man ni dot don osi, mé man pa pé fè tout. An jounen tèlman kout. Mé wi. Mé sé pa la man koumansé, paske sé sa ki té pli fasil pou fè. Donk, man pa menm té ni lajan pou achté twel, donk sé mwen menm ki té ka fè épi kontreplaké, dé bagay, dé bon kouch de baz, penti, penn, a chak fwa kon sa, pou ni an bel baz pou travay. Épi man fè an tablo kon sa, man vann sa kon ti pen, hen. É jisteman, é koté lajan, donk, ou té ka rivé genyen lavi'w épi sa ? Non, non, jis pou alé achté an kaméra. Dakò. Sé toujou kon sa man ka fè. Mé apré, lè ou cheminé an lavi pwofésionel ou, ki manniè ou té ka genyen lavi'w, épi ki aktivité ? Donk, non, non, mé pa de rien, sé o koumansman man fè sa. Man ka fè foto, bon, man té ka fè foto, mé man té ni ras-le-bol, paske ni twop fotograf mawon, donk sa té ka kasé lé pri, man té ni horreur de sa. É, ben, sé kon sa man lansé kò mwen, donk man di, man kay fè tablo, épi sa maché bien. Man vann omwen plis de dé tiè de tout sa man té ekspozé. Épi lajan-tala, man alé la Sodema a lépok. Épi man fè an prè pou achté kaméra mwen, kwa. Épi, ben, la pati, man lansé kò mwen dans le cinéma. Direkteman. Wè, donk, alò, pa le cinéma de fiction, kon le cinéma ou konnet, mé kon ou ka palé de cinéma, mé man té ka fè dé film publicitaire pour le cinéma, pour les boîtes martiniquaises. Ah, sé sa, donk, ou pasé de foto a film piblisitè. Voilà, film piblisitè. Pou sé moun-lan bien konprann, an fet. Wi, paske ou pa ka fè film kon sa di jou o landemen, hen, film fiksion, ou pa ka fè kon sa. Dakò. Donk, man fè piblisité ba optisien, man fè anlo bagay. Épi, de fil en aiguille, man fè an prèmié kourmétraj. Donk, épi an Gwadloupéyen nou té jwenn. Té ni an bel ti sénario, donk nou tounen an film. É ki sé La nuit de la Saint-Sylvestre, sé sur les bases, épi chouval twa pat, tout sé bagay-tala, kwa, an 8 minit. Épi de sa, man kontinié. Épi bon, apré, man ka fè dé film pou la DDASS, pa ekzanp. Prèmié film mwen, man alé prézanté o Festival international du film médical à Paris. Épi man trapé le Caducée d'or. Prèmié fwa man té alé o festival, man pran prèmié pri. An caducée, caducée, sé le bagay de medsen, kwa. É douvan film amériken, film italien. É la, man di, bon, mé man pa pli mové ki dot. Man sé an Matiniké, mé bon, je suis né sur l'île de la Martinique. OK, sa bel. Mé sé di moun. Alò, jisteman, nou envité'w jòdi-a, paske sé an prèmié envitasion. Mwen, man ka pansé nou ké riwè, paske nou ni dé vizion asou sinéma, asou dévlopman sinéma Matinik. Ah, nou pé palé an chay, hen. An fet, wi. Ah wi. Épi man ka sipozé ke ou ni anlo bagay pou rakonté osi. Alò, jòdi-a, ou vini spésialman pou palé nou di an fim ou fini fè, anfen, ou fini sòti, pa ou fini fè, sé La couleur de l'esclavage. Dènié fim an mwen, wè, wè, wè. Alò, es ou pé di nou yonndé mo anlè sa ? Mwen chansé, mwen ni tan wè'y, sé té an fim asé, kouman nou pé di sa, asé prenan, kwa. Vréman, sé enprésionan. É, mé mwen, mwen ka kité mèt, wè, ben, La couleur de l'esclavage, lidé an mwen, sé té, kon mwen ka fè dan lézot fim, tout fim mwen, sé sur le patrimoine, sur l'histoire an nou, pou konnet li, kwa. Donk, La couleur de l'esclavage, sé tou senpleman lavi lé kaptif afriken ke yo mennen de fos dan lézil, mé tout moun toujou pozé lakestion, mé kisa ka divini, kisa yo ka fè ekzaktéman ? An jénéral, tout moun konprann yo konnet lesklavaj, mé lesklavaj, i ka koupé kann épi kout fwé. É sé pa sa, ni dot bagay akoté. Déja, ni dé lavi osi ka fet adan sé zabitasion, paske, bon, ni sa ka éfektivman koupé lakann, mé ni osi sé fanm-lan ka mennen lakann o moulen, sé yè. Donk, épi ni tou sa ka viv bò kolon-an. Sa ki ka fè le ménaj, ka fè lakwizin, ka préparé, ka antretienn. É sé dé vi tou a fè diféran. Poutan, yo esklav. Mé sé dé trètman diféran. Tou sa ki bò kolon-an, yo mié abiyé, yo ka manjé mié, yo tibwen gaté, entre guillemets, pa rapò a lézot-la. É sa ka fè dé zanvié, sa ka fè, pétet sé pou sa nou ka di, dan lé jenn, neg pa ka sipòté neg, paske, bon, si ta ka koupé kann wè ki madanm-la bò kolon-an, i volé an ti moso pen, an ti bagay, i k'alé wè kolon-an pou di, elle a volé an moso de pen. Jis pou i tibwen raproché di kolon, kwa. Bon, anfen. Donk, sé té sa. Donk, fim-la, an fet, la, sé pou sa yo ka kriyé sa La couleur de l'esclavage, la couleur, paske sé an jeu de mots, puisque on parle de gens de couleur. Donk, mé La couleur de l'esclavage, sé kon an palet. Sétadi ke, an fim-la, ou ka wè tou sa ka divini, tou sa ka fet, an fet. Ki manniè yo ka travay, ki manniè yo ka bwè, ki manniè yo ka manjé, ki manniè, tou sa yo ka fè. Vwala. Épi dé bagay ke moun pa janmen... Jòdi jou, sé pétet le film français le plus complet, on va dire, sur l'esclavage, paske mwen vizioné yonndé fim osi. Donk, é la, ou ka aprann bagay. Ou dwet aprann bagay, ou wè bagay ki ou pa té sav. Mwen, mwen chansé, man ni tan wè Amistad, é man ni tan wè osi 12 Years a Slave. Sé dé fim ki, sirtou Amistad, an kal bato-a la, bagay-la cho. É lè mwen gadé fim Patrick, wè, ou ka santi ke sé frè nou é sè nou, la, sé pa manman ou, menm si neg sé neg, en. Sa pé aryè granmanman mwen ki té an kal bato-a, kwa. É sa vréman prenan. É sa mwen ka admiré kanmenm, sé, anfen, sé pa kanmenm, sa mwen ka admiré osi, sé ke sé manniè zot djoubaké pou fè sé dékò-tala. Mwen alé anlè sit-la, zot pé alé anlè sit patrickbosselin.com. Ni anlo bagay, anlo bagay anlè sit-la, zot pé ritrouvé bibliografi, filmografi, zot pé ritrouvé machin, épi ni dé foto, zot pé wè sa. Ou Facebook osi, en, mwen, le Facebook, ou ka wè tibwen osi. Facebook osi. Tout laktialité an mwen, sé pa, mwen pa palé di chat oubien di vwazin, sé tout laktialité sinématografik an mwen. É sa ki bel, sé ke konbien bénévol ki té ni anlè tounaj-la ? 222. 222. Donk, Lydie té adan, pami sé bénévol-tala. Lydie té adan. Es Lydie, ou pé di nou yonndé mo anlè ekspérians ou épi misié Bosselin ? Ében, pou koumansé, té ni casting avan nou koumansé, té ni casting. Donk, Patrick, sé bò Patrick direkteman ke mwen pasé. Donk, sa fet bien. Nou té ni kostim pou chwazi osi. Épi mwen, mwen té asou labitasion. Donk, nou té alé chan kann. Nou té ka koupé, anfen, sé nonm-lan té ka koupé kann, épi sé fanm-lan té ka maré kann. Vwala, donk sé la mwen té yé. Nou té ka okipé di timanmay osi, nou té ka ba lé travayè dlo, nou té ka ba yo manjé osi, nou té ka manjé osi asou chan kann, nou té ka manjé osi. É sé té an bel ekspérians ke mwen viv, épi sé té pa prèmié ekspérians mwen osi asou fim, mé asou fim-tala, mwen pé di ke vréman, ou ka wè an nonm ki ka konbat, ki ka bat bien pou travay i ka fè, é i ka fè'y bien, i ka fè'y bien, é franchman, mwen ka félisité'y, mwen ka di'y bel bravo, paske pou mennen an travay kon sa, an plis nou ni Covid ki bloké nou, donk nou koumansé an 2019, sé bien sa, Patrick ? Nou koumansé an 2019, apré nou rété, nou ripran an 2021, mwen kwè. É donk, nou pa ladjé, nou ripran, épi bon, rivé lafen fet, épi vwala, en. Donk fim-lan, vréman, sé an bel réyisit. OK, mèsi. Donk, franchman, bel ekspérians, épi Patrick Baucelin, ke mwen ka, franchman, gran gérié, fok ba'y an bon pal, vwala. É sé pa fini. É sé pa fini. Ni dot pou fè, ni dot pou fè. OK, man ka fini. OK, mèsi an chay, Lydie. Man ka fini épi dé ti kestion. Sé déja pou yonn, poutji sé yenki, anfen, sé plito dokimantè ou ka fè, é poutji pa an fiksion ? É dézièm kestion, asé rapidman, ki manniè man pé di sa ? Poutji zot pa ka rivé antann, anfen, poutji ou pa ka rivé antann épi la CTM ? Èske yo kont ou, annou palé franchman, èske yo kont ou la CTM, ou alò èske... Bon, man ka réponn déja a la prèmiè kestion, épi nou ka anchéné anlè lot. Dokimantè, paske mwen ni toujou an vizion istorik. Mwen pa istorien, donk mwen ka fouyé, mwen ka li, mwen ka chèché, mwen ka fè mizé, mwen ka travay anpil pou trouvé, vréman konparé. É mwen préféré bagay-tala paske sé siantifikman palan, kwa. Sé vréman istorik. Sé pa bagay kon sa. Fiksion, an jénéral, sé bagay ou romansé. Mwen di sa kon sa. Mentnan, ni an lot pwojé, mwen, sé 2028 pou alé o Oscar. Épi an lot film, sa ké an dokimantè fiksion. Tou senpleman paske, bon, mwen ja machin, mwen ja raproché di yo pou konprann ki manniè sa ka fet. Bon, ni an gwo travay dèyè sa, mwen ka palé 2028, en, nou an 2025, sé pou di. Ni an bagay ki bien, bien prési anlè sa. Mé Lakadémi dé Oscar, pou yo, an fen di kont, sé pli wot rékonpans o monn, planétè, o nivo sinéma. É si mwen té ka fè an fiksion, anni réfléchi ke il faudrait mwen ni lé mwayen. Mwen ké fè an apel otan ki fo pou sa, mé fodré ou ni lé mwayen pou rivé fè an film. Si ou ka sòti menm lanné-a épi Titanic, ou ka rann kont ke Titanic ni 230 milion de dola, é ou ka rivé épi ti film ou. Donk, menm si ou bon réalizatè, mé ou pa ni lé mwayen. Kouman ou fè La Couleur de l'esclavage ? Mwen tounen a lékonomi. Jisteman, jisteman, paske sé sa enpòtan. Jisteman, alò, jisteman, pa rapò a la CTM, Non, non, mé atann, mwen pa fini, mwen pa fini réponn a kestion-la. Non, nou ka viré anlè la CTM. Non, non, mé poukwa mwen sa ? Sé paske Lakadémi dé Oscar bien di mwen, si mwen ka fè an film de fiksion, mwen dépatman fransé, mwen matiniké, mé mwen ké menm wotè épi tout lé film fransé de fiksion, é sé yonn yo ka tjenbé. Dakò. Alò, fodré o Oscar, sé an film de fiksion pa péyi. Donk, ni an film italien, ni an film espagnol, ni an film alman, sé tout. Eske yo kay pran mwen ? Eske ou ka di Lafrans kay pran film mwen ? Sirtou film mwen ki toujou oryanté istorik, bagay. Donk, sèlman, mwen si, entre guillemets, ni an travay dèyè sa pou rivé la, mé sé de fè an dokimantè fiksion. La, mwen pé alé an endépandan é mwen ka monté épi la Matinik. Donk, la Matinik ka vini épi an film. Mwen ka wè stratéji-a. La, mwen pé pasé. Mé si mwen fè an fiksion, mwen ka néyé épi sa, é yo ka tiré o sò, é sé pa si sé mwen. Bon, pou ribondi la, la CTM, ben, la CTM, kon ou ka di, kwa, mwen, kakawet, piske yo palé di sa. Mwen pa menm palé di ta ki palé résaman dan lé rézo, yo ja tonbé anlè'y. Donk, tout sé moun-lan ka suiv, yo ja fèmé djel li. Nou ka di sa kon sa. Mé an fet, sé kakawet, kwa. É sa ki fet, sé ke pou La Couleur de l'esclavage, yo pa suiv mwen. Mwen komansé épi Alfred Marie-Jeanne. Mé ou sav ke, bon, lafen Alfred Marie-Jeanne, sé pa li ki té ka désidé. Donk, mwen pa ka nonmen pèsonn, sé li ki té a la tet, mé sé pa li. Bref, yo pa suiv mwen. Sa paradoksal, en ? Bref. Donk, apré, mwen atann Letchimy enstalé, mwen alé wè yo, mwen dépozé dosié mwen, mwen dépozé tout bagay mwen. Yo di mwen, le comité de lecture, sé sa yo ba mwen, yo ba mwen kourié, en. Yo ba mwen kourié, ba mwen : on n'a pas retenu le scénario, on n'a pas compris le scénario. An fet, sa mwen ka fè a pa ka sèvi pou le développement du cinéma martiniquais. Donk, yo pa suiv mwen. Donk, mwen alé wè prézidan pou di sa. Mwen di, mwen pa konprann. Li di mwen, bon, li oblijé suiv le comité de lecture. Donk, épi sa fini kon sa. Mé sa pa ni bon sans, mwen di. Donk, mwen wè, antretan, i dwet réfléchi, an fet, kan i wè ke éfektivman, i trouvé sa anormal, i ka pozé kò'y kestion, ki manniè le comité de lecture pa pran dosié mwen an, pa pran sénario mwen an, alò ke jòdi jou, i fè le tour du monde, piske sé aktielman selman i ka prézanté. I ja fini, film-lan ja fini dépi oktob 2024. I fè le tour du monde. I trapé 144 séléksion ofisiel dan le monde. 144 séléksion ofisiel, wè, sa. Ay chèché. Sétadi ke je peux même pas mettre, tu sais, sé lé lorié ou ka mété dan lafich. Mwen pa mété sa, ou pa ka wè afich-la, ou ka wè yenki, yenki lorié ou ka wè. OK. É pami lé 144, mwen ranpòté 68 festival entènasional. Sa bel. Ben, jisteman, an fet, bon, nou ké fini pawol-tala, bon, bokantaj-tala, mèsi an chay, nou ké viré wè, paske ni anlo bagay pou di. Mé sé vré ke nou pa djè ka konprann, an fet, ki manniè la CTM pé ba 350 000 éwo, plis ki sa menm, 350 000 éwo, ba dé séri, Tropiques criminels, an fet, ke, an fet, an séri polisié. Wi, épi ki pa ni rapò épi sa, épi péyi nou an, apa lé kokotié é bel lanmè. Donk, vwala. É ni dé manmay ki ka goumen, é misié ka fè'y anlè pwa kò'y laplipa di tan, épi, bon, ni anlo bénévol, paske lè ou ka rivé trapé otan bénévol, sé ke ou menm ou pa an mové moun. Si lé moun anvi suiv ou, sé ke ou pa an mové moun, sé pou sa. Wè, mé sa, sé enpòtan, sa ou ka di a trè vré. Non, mé paske i fo ke sav, adan bénévol, ni nonm épi fanm ki jwé touni. Toutouni. Wi, wi. Toutouni. Bon, fok fè'y. Nou konnet ou. Nou konnet, nou ka wè ti zié'w la ka briyé an manniè la. Non, non, mé sa bien, Non, non, si, man ka di sa paske man wè yonndé foto anlè Facebook, wi, oubien mété kò'w alez anlè dé foto, yonndé foto. Wè, mé épi toujou ni an madanm ki pa led. Man pa di, man pa pé, ki sa sa yé. Donk, man enmen fanm, man pa enmen nonm. Wè, wè, sa. OK. Là, je suis bien représenté cet après-midi, tu vois, voilà. On a choisi une belle, voilà. Wi. OK, mé ben, mèsi anchay, misié Bossuin. Nou kay viré wè. Plézi, avek plézi. Épi Magali, fos, kontinié djouba. Mèsi anchay, Lydie. Mèsi, épi an lot soley, vwala. Vwala. Best Film Caribbean. And the winner is The Color of Slavery, Martinique. To meet the need for labor in its colonies, Europe deported over 14 million captives from various African nations, with the sole aim of exploiting them on plantations. It should be remembered that it was essentially through violence that slavery survived for the four centuries it lasted in the European colonies. Yélélé, mo jòdi-a sé anbonnisman, ki vé di an fransé amélioration. Kontel, man trapé an anbonnisman pa rapot a avan, man ka maché pi dwet. Donk, santé mwen ka alé mié, donk, man trapé an anbonnisman. An menm balan, nou pé di, entel pa trapé anbonnisman pa rapot a santé'y. Mé osi, ou pé sèvi mo-tala, dépi ou bizwen di amélioration, ou ka sèvi mo-tala, é sèvi'y jiskatan i rantré an kabech ou. Es ou ka pansé ke nou pé jwi lanmè kon sé étranjé-a épi bato yo? Mé si, sé paske nou pa fè'y, mé lanmè-a sé ta tout moun, en. Lanmè-a sé pa selman ta an moun ou an lot moun. Sé ta mwen. Mé nou ni an, nou diféran épi lanmè-a paske nou vini pa bò lanmè-a. É an lanmè-a, sé an chay moun ki anba lanmè-a. É nou sav sa. An tjè nou, nou ni sa. Donk, nou pé pa fè menm manniè-a épi lanmè-a ki lé restan monn-lan. Alò, aprézan, an gwo djab ka ranplasé an lot gwo djab, piske nou ka risivwè, donk, Alain Niniz, espésialis dwa maritim, ka vini palé ba nou di an inisiativ ka konsèné tout pep Matinik épi lanmè. Alò, manmay, donk, nou ka risivwè aprézan, donk, an moun ki pòté alò an gran tet bien plen Matinik. Donk, sé an plézi ba mwen, paske misié, an plis, sé an pwofésè mwen. Donk, paske mwen lékol maritim Santana. Donk, misié Alain Niniz. Bel bonjou, Alain. Bel bonjou. Ou bien? Sa la, an ka tjenbé. Pa two las? Mwen, pa two las, nou ka goumen. Ou ni dé élev lékol maritim ki tibren turbilan, ki tibren sirè. Mé sa vré, mé ou sav, sa ki jenn ki pa sirè aprézan? Sé klè. Donk, nou ka jéré yo. A, OK, ça marche. Alò, pou dékouvè'w an tibren, man sé lé sav, an fet, ou sé jan koté, si ou mayé, ou ni ich, an tibren lavi pèsonel? Wi, man divòsé, en, man machen, mé man ni twa ich, twa gran ich, yonn ki Kanada, épi sé dé zot la ki isi-a, é ka viv lavi yo, épi ke man ka akonpanyé kon tout paran, kwa. OK, mé ou sé jan koté, an fet, Matinik? Man né Fodfrans. Mé man pasé tout anfans mwen Trinité Tatann, piske le pater mwen sé boug Tatann. É lè man té la, sé té lanmè, en. Sé toujou lanmè ke man viv, épi papa, ben, nou kay péché kong, épi papa mwen, nou kay péché lé wousen, nou kay plonjé brigo, nou kay machen. Donk lanmè-a toujou abité mwen, nou ka di. Ében, jistèman, alò, avan nou vini asou lanmè-a, es ou pé èspliké nou titak cursus ou, paske aprézan ou sé an spésialis rèkoni, mé vwala, ki ou fè lékol, anfen, mwen fè an cursus klasik, sétadi ke mwen fè, apré bak, mwen alé linivèsité, mwen trapé éfektivman, donk, an métriz an dwa, épi mwen spésializé kò mwen en droit de la mer. Donk mwen pati Brest fè an diplôme d'études supérieures spécialisées en droit des activités maritimes. Donk sé la ke mwen fòmé kò mwen dirèkteman, piske, kouman di, pou mwen, sété, mwen té anvi travay an lé domèn-tala, piske sé sa mwen té toujou viv, é mwen trouvé opòtinité a pati di dwa, é a pati di diplôme ke mwen fè a, d'études supérieures en droit des activités maritimes et portuaires. É poutji le droit maritime ? Es sé paske Tartane ni plis pirat ki dot koté ? Es ke... Non, sé pa ke ni pirat ki machin, pou le moman, sé Matinik. Sétadi ke nou toujou pèswadé ke yo ka toujou di'w le Martiniquais a le dos tourné à la mer. Mwen pé di'w ke sa pa vré. Sa pa vré, piske ou ka wè ke si ou gadé tout péyi-a, nou tout la bò lanmè, nou tout la ni an rapò épi lanmè, é sé ke nou pa ni asé konsians di sa lanmè-a pé pòté ba nou. Hen ? É sé sa mwen té anvi travay, é sé sa mwen té anvi fè rimonté pou sé moun-lan konprann ke lanmè-a sé pa an pwoblem, mé lanmè-a sé an potansiel ba nou. É fok nou éfektivman itilizé potansiel-tala, é fok sé nou ki itilizé'y. Paske si sé pa nou ki itilizé'y, sé kon ou ka wè, sé dot moun ki ka vini épi ka itilizé'y a la plas nou. Alò ke sé an véritab potansiel ba nou. Wè. Ben, sa bel, an fet. É sa vréman bel. Alò, mwen, lékol de mè, é sé vré ke ni anlo, anlo, anlo Matinitjé, anlo jenn, sa bel. Mé ni osi dé moun ka sòti dot koté. Wi. É, vwala. Es ke, jistèman, nou pé entjété kò nou, sitiasion-an, ou alò es ke nou ni telman jenn, an fet, lékol-la, paske mwen, dapré mwen, sé sa mwen ka wè, ni an tjò. Mé ni an tjò moun osi ki sòti dot koté. Es ke lanmè-a sé an koté nou pé, anfen, vwala, kon nou ka ped tè nou, es ke nou pé ped lanmè nou ? Es sa pou ki moun ka vini konsa de machin ? Sé paske lékol-tala, sé an référans anlè Lakarayib. Sé an lékol référansiel anlè Lakarayib. É moun ka sòti toupatou, moun pa ka sòti selman de lot bò, moun ka sòti, ka vini de tout péyi Lakarayib, de Sent-Lisi, d'Ayiti, dé machin pou vini fòmé. Sé sa sé moun-lan pa sav. Sé ke nou ni an lékol ki sé an référans, hen, anlè Lakarayib. É sé sel lékol-la ki ka pwopozé tout fòmasion ki pé ni anlè lanmè. Donk sé la rézon pou lakel ni anlo moun ki préféré vini pasé diplom yo anba soley-la, ki rété laba an fret-la pou pasé an diplom, machin. Donk yo ka vini. É fok nou bien pran konsians di sa, pou ke nou fè sé jenn nou an konprann osi ke sé plas yo, yo ni plas yo la, fok yo goumen pou gangné plas-la, kwa. Sa bel. Wè. Alò, mwen envité'w jòdi osi paske mwen sav té ni an événman wikenn pasé, donk sé Martinique Boat Show. É pandan événman-tala, zot lansé an bagay. Es ou pé di nou, dayè, ou ni an bel t-shirt ka pòté non'y, es ou pé di nou yonndé mo anlè sa ? Wi, sa ka korespond a tou sa mwen fini di'w la. Sé ke sé inisiativ ke nou pran pou éséyé fè moun konprann ke sé Kay Lanmè. Dakò. Kay Lanmè, sé an striktir ke nou kréyé, ke cluster maritim-la kréyé pou kontinié divilgé tout potansiel péyi-a. É atravè sa, sé an espès dè, sé an woulot, hen, ki ké pasé dans les écoles, dans les établissements, dans les manifestations. Épi atravè mobil-tala, nou ni sa yo ka kriyé dé kapsil ki ka montré tout lé métié ki ka ekzisté. Mé sé métié-a ki ka ekzisté a, sé ki Matinitjé ki dèyè'y. Dakò. É sé machin, pilot maritim, ki Matinitjé ki dèyè'y. Dayè, nou ni an pilot, an jenn pilot ki sòti l'EFPMA, ki... Wi, wi. 22 lanné, kanmenm. Non, tala sé an pilot remorqueur. Pilot remorqueur. Donk sé an lot bagay. Moun pa sav, sa vré ke nou ni remorqueur-la, l'un des remorqueurs les plus puissants d'Europe, hen, é sé an boug, 22 an, ki pasé lékol-la, ki patwon remorqueur-tala. Matinik. É, Matinitjé, é tout ékipaj-la, sé an ékipaj matinitjé. Donk, sé montré sa, montré tout potansiel-tala. An pilotaj maritim, nou ni dé pilot maritim, prézidan cluster maritim-lan, épi nou ni an jenn fi ki pilot maritim. Sé twazièm pilot maritim de Frans. Twazièm fanm pilot maritim de Frans. Sé moun-lan pa ka réalizé tout métié ki pé ni, é ke sé Matinitjé-a, anfen nou, pé anbrasé sé métié-tala pou machin. Pa ni, é sé lékol-la, tout sé moun-tala pasé pa lékol-la. Mé sa bel. Donk, sé sa ki enpòtan. Avek le cluster maritim-la, ki volonté ki ni dèyè sa, an fet ? Alò, sé an volonté de fè rimonté potansiel dévlopman lanmè-a. Dakò, mé sé kwa ? Sé métié, alò, sé an asosiasion ki ka regroupé l'ensemble des entreprises et associations ki ka travay anlè lanmè-a, kisiswa domèn travay yo, kisiswa anlè le nautisme, anlè le commerce, anlè lékol-la, l'EFPMA manm cluster-la, la CMA CGM manm cluster-la. Wè, sé an regroupement de tout le monde du nautisme et le monde professionnel pou fè émerjé, éfektivman, tout potansiel lanmè-a. Eske sé an CIO, an jan de CIDJ ou an CIO plito, ki ka brennen, ki ka montré lé manmay-la, ou alò sé an asosiasion ? Alò, sé pa Matinik selman i ka ekzisté, i ka ekzisté dans tout l'outre-mer, i ka ekzisté an Frans, ni cluster éropéyen. Donk sé an striktir asosiativ ki, kon ka di, ki ka fè an espès de, an jan de lobbying, kwa, anlè dévlopman lanmè-a. Dakò. Wè. Sé adan sans-tala, éfektivman, ke sé la. É sa nou kréyé a, Kay Lanmè-a, sé spésifikman pou, jisteman, kontinié enfòmé sé jenn-lan, enfòmé sé tjanmay-la, dan sé lékol-la, ke lanmè-a pé et an opòtinité ba yo. Dakò. Fo pa yo wè sa kon an pwoblem, mé kon an opòtinité. Wè. Eske zot ni dé kontak, an fet, si man ni an striktir, eske déja, eske an striktir, an lékol ou an asosiasion pé ékri zot pou vini ? Absoliman, absoliman. Alò, ki kontak, avek ki kontak zot ? Alò, ou ka kriyé cluster-la dirèkteman, mé nou ni an chargée de mission ki non'y sé Alexandrine, ki ka pèmet nou, niméwo téléfòn-lan pa vini an tet mwen, mé ki a dispozision tout striktir ki lé itilizé éfektivman mobil-tala, Kay Lanmè-tala, pou enfòmé sé piblik-la, sé tjanmay-la, tout potansiel lanmè-a. Nou pé imajiné ke woulot-la pé alé dan dé kartié délè ki... Absoliman, absoliman. Tout est possible et imaginable à partir de woulot-tala. Sé sa ki enpòtan. É sé pou sa nou té lé fè'y mobil. Sétadi ke i mobil, i ékipé de ti chez ou ka mété douvan'y, sé moun-lan ka asiz, ka gadé an super ékran taktil, yo ka gadé tout sa, tout sé métié-a, pilot, skipper, tout kalté bagay, nou ni tibren métié ke nou ka montré é ke Matinitjé ka travay anlè, a partir de lanmè-a. Wi, mé sa enpòtan osi montré, an fet, ke dé moun, délè ki adan dé katié ki an manniè, yo pé konprann ke yo pa ni avenir, yo pa ni dévini, yo pa ni opòtinité, ke lanmè, sa pé an opòtinité, sa pé an solision. Sa pé et an solision. I fo bien konprann ke sé an vré opòtinité. Ni telman métié a partir de lanmè ke ou ni élektrisité marin, ou ni mékanisien, ou ni mékanisien ki ka machin, dépi ou ka fè, ou diézélis, ou ni an fòmasion lanmè-a, sa ka ouvè tibren lapòt ba'w. Donk, fo pa pep-la pè wè lanmè-a kon an solision anlè tout pwoblem ke nou ni aktielman. Ok, alò pou fini, an dènié ti kestion. La, sé vré ke lè man pasé cluster-la, man wè yonndé bato, man wè, pa anlè cluster-la, anlè Martinique Boat Show, man wè anlo, anlo, anlo moun, an fet. É apa yonndé klas eskolè, man pa ja wè pep-la. Pa kont, man wè yonndé moun ki té sòti lot bò, é sé vré ke lè ou ka gadé sé pri sé bato-a, ou ka di ke pétet ke pep-la pé di sé pa ba nou, paske sa telman chè, ou ka wè an bato 75 000 éwo, 110 000 éwo, sé pa nenpot ki moun ki pé achté an bato kon sa. Sé vré. Eske lanmè-a pé ké divini an bagay ki privatizé, ba moun ki sòti lot bò, ba blan espésialman ? Ni yonndé Matinitjé ki la, mé sé pa la majorité. Eske lanmè-a, an fet, pa ka chapé an lanmen nou, kwa ? Eske... Non, mwen, onetman, mwen pa ka kwè sa. Mwen pa ka kwè sa paske pwop ekspérians mwen, piske a an moman, mwen té ni an biwo d'étid. Anfen, mwen ni toujou, mé an biwo d'étid ki té ka édé finansé bato, notaman ba sé péchè-a. Adan sans pech épi ekskursion. Mwen pé di'w ke ni tibren jenn ki pwopriyétè bato. É yo pé éfektivman, donk, a partir de montaj d'èd é de montaj, fè akizision bato. Donk, sa vré ke si ou pran aspè plézans-la menm, ou pé éfektivman, sa pé aparet kon an bagay ki chè, sa vré. Mé lè ou pran an aktivité pwofésionel, tibren moun, tibren jenn ni bato. É mwen pa sa si ou konnet sa, lè sé bato-a ka jwenn, tanzantan, yo ka réini kò yo, sé 300, 400, 500 bato ki la. Donk, ou wè, sé ni bato. Ni bato. Apré, sé pa fòséman ta yo, en, mé ni bato. A, ni bato. Ok. Ou pé di ke ni bato. Ok, ça marche. Wè, ou fini di an bagay, an fet, ou ni an biwo d'étid, épi ou sé an ekspè ba CMA CGM osi. Sé gwo, gwo, gwo djab. Non, tanzantan, mwen ka fè ekspètiz ba, éfektivman, sa ka kriyé ekspètiz fakilté, anlè pwoblem lé konpani maritim ka jwenn. Donk la CMA CGM, prensipalman, aktielman. Tanzantan, éfektivman, mwen ka fè dé ekspètiz ba yo, lè yo ni an pwoblem anlè dé kontenè. D'accord, ça marche. Eh ben, mèsi anchay, misié Alain Linise. Merci à vous. Pwofésè, mèsi anchay. Wi. Épi, manmay, zot pé alé dékouvè lékol maritim, donk Trinité, épi sirtou le cluster maritime, Kay Lanmè. Mwen ka mété sé kontak-la dan vidéo-a, kon sa pou kontakté, sinon, Amandine, Alexandrine ? Alexandrine. Alexandrine. Wè. Voilà, pou si zot bizwen wè woulot-la pasé bò kay zot, pa ézité. Yélélé, mo jòdi-a sé bondansé. Bondansé ki vé di an fransé s'enrichir. Kontel, man té sav misié té ké bondansé kò'y épi zafè tjwis poul-la i ka vann bò lari. Kidonk, dépi zot lé di an moun anrichi kò'y, zot pé di i bondansé kò'y. Sèvi'y jikatan i rantré an kabech zot. Alò, avan nou bout jounal-tala, nou ka fè an fokis asou an sijé ki pòtalan ba nou, lasanté moun péyi nou an. É jisteman, nou ka risivwè donk aprézan an manmay ka rété lot bò, misié Franck Anretar, ki fondé an asosiasion Assez contre le diabète. Ok, alò aprézan, donk, nou ka risivwè, donk, an moun ki ka rété lot bò an tan nòmal, donk ki vini isi-a, voilà, paske i ka djoubaké ba péyi, menm si i lot bò, kon yonndé moun, an fet, nou ja risivwè asou Koudmen Wouj Vè Nwè Télé. Donk, jòdi-a, nou bien kontan risivwè, donk, misié Franck Anretar. Bel bonjou, Franck. Bel bonjou, Miguel. Ou bien, ou bien ? Très bien, très bien. D'accord. Pa ni, chalè-a pa fè cho ? A, i ka fè tibren cho, mé bon, lè ou ka mété klim, non, sé bon. I ka fè cho. Oké, sa maché. Alò, prézanté kò'w tibren ba lé manmay-la ka gadé nou. Ben, mwen sé Franck Anretar. Bon, ben, mwen viv pa lwen di isi-a. Mwen sé moun Riviè-Pilot, mé mwen viv pa lwen di studio-la. Mwen sé moun Sent-Térez. Wi, mwen sé moun Sent-Térez. Bon, ben, tout moun Sent-Térez, tout katié-a konnet mwen, dizon, pou jénérasion mwen, paske mwen ni kanmenm 53 an aktièlman. É donk, vwala. Dakò, sa ka maché. É an fet, ki cursus ou fè, ki lékol ou fè ? Eben, mwen fè lékol, ben, mwen koumansé fè lékol Sent-Térez, Renéville, apré mwen alé LEP Châteaubœuf, apré LEP Châteaubœuf, mwen alé, ki non, mwen fè an tou l'AMEP. É apré, mwen fè an BTS informatique industrielle, La Pointe des Nègres. Dakò. A wi, dakò, OK. É ni konbien tan ou ka rété laba ? Eben, lanné-tala, sa ka fè an an de plis ke mwen pasé an Frans. Wi, sa ka fè konbien lanné ? Ben, mwen ni 53 an, donk. Non, sa, mé mwen pa sav a ki lè, a ki laj ou rivé laba ? Bon, ben, on va dire 26 ans, ouais, 26 ans. Dakò. Donk sa ka fè 27 an an Frans. Dakò, sa ka maché. É ou ka rikonnet péyi-a toujou ? Wi, bon, ben, ékout, mwen ka vini souvan, mwen ka vini souvan, non, mwen ka vini souvan, mwen ka vini en ce moment an mwayèn dé fwa pa an pou dé pwojé nou ni o péyi, épi mwen ka pwofité wè osi lé zanmi, lafanmi. Dépi mwen ritounen Matinik, mwen toujou ka alé fè an tou Sent-Térez. Dakò, sa bel sa, sa bel. Wi, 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 mwen toujou ka alé wè lé boug-la. Ben, mwen ni fanmi la, mwen ni matant mwen ki la, sé moun Lariviè-Pilot. Mwen ni dé kanmarad la, ben, talè-a, apré émision-an, mwen ka fè an tou Sent-Térez, wè lé kanmarad-la. Dakò. É travay-la, ki travay ou ka fè ? Eben, mwen ka fè, an fet, mwen ni an ti agence de com laba-a, mwen ka fè tout ce qui est flyer, conception graphique, site internet, marquage vêtements, véhicules, ba lé moun, é an paralel, mwen ka dévlopé dé zaktivité, vwala. Paske nou ni an asosiasion ki yo ka kriyé l'UNOM, l'Union nationale de l'outre-mer français, é atravè asosiasion-tala, nou ni pliziè aktivité, nou ni an club d'entrepreneurs, nou ni osi an fon, on va dire, fonds d'accompagnement, fonds de garantie avèk France Active. Épi nou ka fè an remiz de pri osi pou lé zantreprenè. Sa sé la pati, on va dire, an rézo ki non pwojé-a, Entreprendre pour une réussite solidaire, paske bi nou sé de partisipé a la consolidation d'une économie afro-descendante, paske nou ka pansé ke nou pa ka chèché lanmou, sa nou ka chèché sé respé, é respé-a ka pasé pa an véritab fòs ékonomik. Épi osi, man ka fè, dépi lanné pasé, an pwojé yo ka kriyé Assez le diabète. Épi an kous yo ka kriyé Inirun. Le but, c'est de sensibiliser les populations sur le fléau du diabète, quoi. Justement, alors justement, sé pou sa man envité'w aujourd'hui, hein, sé paske an fet, mwen ka twouvé inisiativ-tala sé an bon bagay ba péyi-nou-an, paske vous savez que vraiment, péyi-nou-an frakasé, pa ni dot mo, frakasé, épi diabèt, ni tout sa ki chlordécone, hein, prostate, cancer du sein, endométriose, ni anlo bagay. Mé ni an bagay ki ka touché, pour le coup, tout moun isi-a, kazi, enfin, 99 % de sé moun-lan isi-a, sé vréman diabèt-la, zafè diabèt-la. Ni kolèstérol, mé diabèt-la, é sa ka tjwé nou, sa ka tjwé pèp nou. É nou, nou ka goumen ba pèp nou an. Donk, sé pou sa, mwen ka twouvé inisiativ-tala bel, mé an fet, ki manniè lidé-a vini an lespri'w ? Eben, lidé-a vini an lespri'm, toujou ni an déklik, wi, toujou ni an bagay, sé kisa ? Ni an déklik, ni an déklik. Sé pa an storytelling, mé ni an vré déklik, sétadi ke mwen ka vini an vakans, mwen ka vini souvan, mwen ni fanmi, mwen ni manman mwen ki diabétik, mwen ni an frè mwen ki diabétik. Mé yo ni an diabèt, on va dire, ke ou pé jéré. Mé ou ni dé diabèt ki ka alé jiska lanpitasion é lanmò, hein. Donk, sé ke lè mwen té ka ritounen jisteman Sent-Térez, mwen té piti, mwen té ka wè an moun, an moun katié-a ki andikapé, dizon, ki anlè chèz woulant. Bon, mwen pa chèché a sav plis, hein. Épi moun-tala mò, mwen té jenn, mwen té jenn, hein. É apré, man ka ritounen de tanzantan, pliziè fwa, man ka wè madanm-li. É an jou, man ka ritounen, man ka wè madanm-li anlè chèz woulant. Man ka di, sé pa an maladi transmisib. Sé pa transmisib. É apré, lè man ransenyé kò mwen, sé dé moun ki té diabétik ki té la. Dakò. Wè. É lè man koumansé fouyé, mé man konstaté ke, an fet, jòdi-a, nou ni plis de 12 % de la popilasyon matinikez ki diabétik. Donk, ou ni moun ki, on va dire, ki diagnostiké diabétik. Wè, sé sa, paske diabet-la, ben, kanmenm, ni bokou plis. Wè, wè. Donk, lè man wè sa, paske man fè dé bagay, hein, moun ka di, wi, bon, sé vré, man pa ka chèché jistifikatif, sétadi ke a pati di moman ke ni an bagay, é man ka pansé man pé apòté kontribisyon mwen de fason imanis, mé tout an sachan ke, bon, ben, lè ou ka fè an pwojé kon sa, fok ou solid, fok ou chèché dé partenè pou fè bagay-la, paske ayen pa ka fet san lajan, menm si défwa nou ni bokou èd de bénévol, mé fok ou trouvé lé mwayen finansyé pou goumen kont maladi-tala. Donk, ben, nou koumansé réfléchi a wè kouman nou ka mété dé pwojé an plas pou. Sé an démach, paske fo nou di an démach imanis, nou, nou sé dé patriyot isi la. Wi. É es ou ka konsidéré sé an démach patriyotik osi ? Wi, mwen sé an patriyot. Mwen, avan mwen fransé, mwen sé boug Sent-Térez. Apré, dizon, mwen sé moun lakay mwen, lakay manman mwen é papa mwen. Apré, mwen sé boug Sent-Térez. Apré boug Sent-Térez, mwen sé neg Riviè-Pilot. Riviè-Pilot, é apré, mwen sé an Matiniké. Anfen, dakò. Ben, nou, anfen, mwen, épi nou, nou ka pansé lot sans-la. Nou sé Matinitjé. Donk, mwen, mwen pé di, si an moun mandé mwen, mwen sé jan koté, mwen ka di, mwen sé moun Matinik. A non, lè mwen, toupatou mwen pasé, mwen pa ka di boug-la mwen sé boug Sent-Térez, paske yo pa konnet Sent-Térez. Wi. Donk, mwen ka di moun-nan, mwen sé an Matiniké. Vwala. A non, mwen sé an anbasadè de la Martinique. Sa, pa ni pies pwoblem. Jòdi jou, toupatou mwen pasé, mwen jis ni drapo. Mwen ni drapo Matinik mwen andan biwo mwen. Sa ka fè lontan mwen ni wouj, vè, nwè la, mwen ni. Donk, non, sé an fièté, sé an senbol, mé fok nou alé pli lwen ki senbol-tala, mwen ka sipozé, mé dizon, sé pwen de vi mwen, fok nou ni an fos ékonomik. Nou dakò épi sa, nou adan larel-tala osi, donk, asou Koudmen ou jwenn télé. Alò, aprézan, Franck, mwen té lé mandé'w, an fet, ki sa ki pasé, donk, sa koumansé di 24 o 26, sé sa ? Wi, di 24 o 26, ében, le 24, nou fè an, kouman nou ka di sa, nou fè an konférans sur le diabète. Nou ka rimèsié dépi le début, nou ni le soutien de la ville de Rivière-Pilote, mé misié Beaunol, Jean-François Beaunol, ki an moun eksepsionel. Pou mwen, sé l'un des meilleurs politiciens de la Martinique. An tou ka, sé avi pèsonel mwen. Mé sé dé moun kon sa, ni dot, man ka sipozé, ki pé mennen Matinik lwen. Mé man ka konstaté osi ke lé fanm-lan ni an bagay an plis. Sé pwen de vi mwen, lé fanm-lan ni an bagay an plis. Si Matinik poko tonbé, sé gras o fanm. Paske si pa té ni sé fanm nou ni la, Matinik té ké ja pli ba ki i yé la. Bon, an ti parantez man ka fè. Donk, gras a misié Beaunol, ében, nou ka fè évènman-tala dépi 4 an. Donk, la ville de Rivière-Pilote, résaman, nou ni le soutien osi de l'ARS, épi pa mal de média de l'île ka ba nou an fos. Mwen ni an boug osi ka ba nou an fos, fok mwen rimèsié, sé Grégory Larcher, ki ni pliziè magazen I Love Mobile, misié ka ba nou an bel koudmen dépi le début, é nou rèdevab di dé moun kon sa. Donk, nou ka rimèsié dé moun kon sa. Ok. Bon, man ka pansé ke lè émision-an ké pasé, kous-la ké ja pasé, mé de tout fason, sa toujou enpòtan de palé de bon inisiativ ki fet an péyi. Wi, bien sûr, bien sûr. Mé espliké nou sé ki sa, sé an kous, sé sa ? Alò, sé an kous, sé an kous, an fet, pou nou, an tou ka, nou, ti manmay, granmoun. Wi, jisteman, an fet, nou, nou ka pansé ke pou, on va dire, lité kont diabet-la, fok ou ni an bon nitrision é fok ou fè dé aktivité fizik. Donk, nou chwazi kouri, paske sé an bagay ki fasil a fè, sa ka dépann di sitiasion de santé'w, paske mwen té palé de anpitasion, sé ke sé an pé konpliké lè ou anpité, mé nou chwazi kous-la, é sé an kous ki ouvè o zanfan, sétadi o zanfan 10-15 an, i gratui ba lé ti manmay-la, de 10 a 15 an. Chak moun ka ranpòté an méday, é ou ni an mach de 5 kilomet, an kous de 5 kilomet é an kous de 10 kilomet. Dakò. Wè. É dènié fwa mwen té alé, sé pa lanné pasé, hen, lanné davan, té ni dé gwo chanpion ki té vini, ki té soutienn. Wi, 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 ben, ni dé chanpion ki té vini, paske nou désidé osi, bon, di ba dé pri entérésan. Nou ni dé pri entérésan, nou ka rimet dé prim, nou ka ba dé méday é dé trofé sponsorizé. Nou ka éséyé, menm si nou pa... Non, sa man lé di'w, Franck, sé ke an fet, ou ni dé soutien osi de sportif ki akonpli, dé gran chanpion. Ah, fok pa di. Ah, wi, mé sa sé dépi le début. Wi. Ah non, mé dépi lè nou koumansé fè bagay, nou ni dé chanpion, nou ni dès le début le soutien de Teddy Riner, menm si mwen poko fè'y vini isi-a. Nou ni Teddy Riner, nou ni Gilles Cherdieu ki an gran karatéka, nou ni an fanm ki ka fè karaté, nou ni Eunice Barber, nou ni osi, sirtou, neg Lariviè-Pilot, Joël Abati, ki ja vini pliziè fwa. Malérezman, i pa vini lanné-tala paske, bon, ben, o nivo bidjé, sa té tibwen konpliké ba nou. Mé o nivo dé chanpion, sa, sé pa sa ki mantjé, hen. Dakò. Ah wè, lé boug-la épi nou a fon, yo té pé fè plis. Mé le peu ke déja ke yo ka fè, sé déja pa mal. Alò, mwen, mwen té pasé osi, mwen té wè ke parkou-la té an manniè, paske dé koté, délè, té bandé, en. Ah, boug mwen, sé Matinik ou yé, en. Dépi ou kité an lari, sa mòn ou ka trouvé. Donk, épi sitou Riviè-Pilot, en, sé la ki ni mòn, donk, toupatou Matinik ni mòn, donk, ah ben, ékout, sé konsa. Apré, sé an mwayen osi dè dékouvè Riviè-Pilot. Ou ka vini Riviè-Pilot, ou ka rivé bò légliz-la, tousa, mé pa ni ke légliz-la, pa ni ke Lans Fidjé, ou ni tout katié Riviè-Pilot ki bel a dékouvè. Eh ben, sé an mwayen dè dékouvè, ou pé vini, kouri, maché, fè foto, ou ka dékouvè, ou ni dé pati ki ka dominé tout vil-la, ou pé fè dé foto an contre-plongée. Non, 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 ou ni dé bel bagay a wè, épi ou ni van Riviè-Pilot. Sa bel. Ben, super, super. É donk, an fet, ki projeksion ou ni asou lé, paske ou sé an boug dè projé, donk, si man ka di'w, non kous-la, sé Assez le diabète, sé sa ? Non, kous-la, sé Ini One. Ini One an kous kont le diabète. Ok. Ki ka fè pati d'an projé, kwa, ki Assez le diabète, ki asé vaste dans l'ensemble, mé an fet, Ini One ka fè pati entégrant dè Assez le diabète, wè. Dakò, ok. É mé Ini One, dapré mwen, ou ni an sit osi, aktialité, ou kwa? Wi, mé jisteman, nou ni an sit ki Ini Sport, ki ka ba, wè, laktialité sportiv. É ben, sé pou sa ke nou ni anlo chanpion ki ba nou soutien yo dès le départ, gras a an kanmarad mwen osi, ki Rémy Colbert. Donk, wi, dès le départ, nou ni soutien sé artis-tala, épi nou ni vidéo tout sé moun-lan nou ka di a, sé pa man ka palé, mé ou pé alé vérifié, tout sé non man di'w la, yo fè an ti vidéo ba nou. Sa bel. Alò, pou fini ti bokantaj-la, déja, mèsi anchay pou bokantaj-la. Anfen, man té lé mandé'w, an fet, sa ou ka pansé dè sa nou ka fè KWVN TV. Ah ben, boug mwen. Pa sav si ou ka suiv sa nou ka fè. Wi, man ka suiv sa ou ka fè. Sé an travay, mé ou ka fè, non, mé ou pa lé siprann mwen, paske nou konnet kò nou kanmenm dépi laba, en. Wi, tout à fait. É ke man sav épi ki moun man ni afè, man sav ki moun ou yé. Non, non, ou ka fè an travay eksepsionel, é ben, ou sé an vré anbasadè, an vré patriyot. Épi, travay-tala ou ka fè a, sé an travay ki enpòtan. É mwen, man kwè ke lé moun-lan ka konprann ke sé enpòtan paske ni dé moun entérésan ki ka vini. Paske si yo ka vini, sé ke yo ka trouvé ke ou ka fè an travay ki ké ba yo la posibilité dè ni an vizibilité. Sé pa mwen selman, en, Koudmen Wouj Vè Nwè Télé. Wi, mé lè man ka di ou, man ka palé idantité'w. Wi. Donk, vwala, non, travay-la ou ka fè eksepsionel. Épi, mwen, man apresié anlo osi mawonaj-la. Mawonaj-la ou té ka fè a, sé bien. Mé man ka pansé, fok ou ni koté-tala, mé fok ou ni koté-a osi pou édé lé moun-lan a oktwayé kò yo an fos ékonomik, an élévasion sosial. Mé nou anlè sa, mé jisteman, bon, man palé ba tout. Non, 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 sa. Mé nou fini tounen an prèmié séri émision asou moun ka antreprann lékonomi Matinik. Zot ka wè, manmay, ke ni dé moun ka fè dé bagay réel, sérié. Wi, wi. Nou pa sou lé rézo sosio, évènman. La, nou sou dé bagay ki sérié, nou ka pozé sé bagay-la ékonomikman. Sé enpòtan. Stratéjikman, gadé ki manniè sé moun-lan pé ni an ékol yo pou fè divini an fos ékonomik. Wi, paske san lajan, i ni anlo bagay ou pé pa fè. Vwala. Menm si ou ni volonté, sé konsi ou kwè ladjè, épi ou ni fizi, mé ou pa ni kartouch. Sé sa. Alò ke apré, ou pé asomé an moun, mé bon, normalman, sé pa le but. Épi sa fè mwen mal. Wi, wi, bon, sa ou pou konprann, sé ke, bon, on est dans un monde, même si on a des valeurs seulement très spirituelles, man di, an tou ka, man ka estimé. Donk, mwen sav ke, vwala, ke menm si ou ni dé valè, mé ou dan an mond ki ni an sistem, menm si ou pa dakò épi sistem-lan, mé fok ou éséyé tiré kò'w, i fo konprann jé sistem-lan, tout an prézèvan valè, mé protéjé kò'w di sistem-lan. É sistem-lan réji pa la puissance économique. Dakò. Ében, misié Franck Anrotar, mèsi anchay. Ben, sé mwen ki ka rimèsié lézot. Mèsi tout sa ki ka gadé nou. Épi long vi ba télé-a. Ok, mèsi. KWVN TV. Yes, I. Yes, I. Fos. Ében vwala, sé pri fen. Manmay, man ka espéré ke jounal-tala té an gou zot. Sonjé bokanté'y, palé di jounal-la alantou zot, paske siksé jounal nou an, sé zot ka fè'y. Nou ka répété'y souvan, chak lè zot ka bokanté sé émision nou an, émision, donk, KWVN TV, sé tout péyi Matinik ka vansé. Donk vwala, man ka espéré sa klè an tet zot é ke zot paré, anfet, pou djoubaké é goumen an sans-tala, ba péyi nou an é ba Koudmen Wouj Vè Nwè Télé. É mwen, man ka di zot, an lot soley.